Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yangihwa na Markusi. Insa asudaridza pevo kali. Maharibi ya isuku ile kamwe, Insa ambia maswihaba yahe: Narishiye nyambo ya lidzia. Basi, baanda warudisa idunia ile, maswihaba yahe yamvingi harimwa djahazi lile aka. Vuka tsena madjahazi yangina vwamoja na waye. Sa ile, vuhimi pevo bole. Maluja yakongia moni na lidjahazi ata madza lakojaya. Insa aka alala harimwa mutsao kutru ya nyuma ya lidjahazi. Maswihaba yahe yamumidzi, yamwambia: Fundi, kwashanga amba risondroangamia? Insa amaruha, alagulia pevo ile, amwesa ambia ibahari: Daria, utulie. Basi, ipevo izia, na shiwari ilala. Amwesa awambia: Mana trini muriao namna iyo? Ha namna jeje ata kamusina waminifu? Basi vale waremwa na faza bole, ata wakoambiana wao na wao: Unu mutru trini ata pevo na bahari zimutwiio? Marahaba watukufu.